Jaul, 2 vara. Pok'o'chil jaul, 1 vara. K'uchb'al, 1 cuarta. Xo'l q'ab'ul, 1 cuarta pequeña. Chuchil, media cuarta o 5 dedos. Txutx vi' q'ab'ul, un dedo pulgar. Vi' q'ab'ul, 1 dedo. Ka'vi' q'ab'ul, 2 dedos. Oxvi' q'ab'ul, 3 dedos. Kaavi' q'ab'ul, 4 dedos. Uma'l k'aa, 1 cuerda. Miul, media cuerda. Uma'l tal, una cuarta de cuerda. Uma'l u txumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil.